Mai dola hol hai lom dak lom mai ho. Ya, nanglitum pherangke kepha aso asai alam thui thani khat. Kechengsi nanglitum pherangke bitungdom aphan, nelitum Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei pen lamen kecheng kono kardom pajirlo, kardom. Ke jasemet pini nanglitum la pherangke bitungdom aphan nangkachopapon lake non ladak Karbi Lammet Amei Iri Ameipi ingdeng 33 ningkan asek ameipi dak jutang aklam along kepaman ponji. Labangso jasemet pini bangso asai abang lahenlo, nelitum dak la kesoi keret, kekim kerang ahut kepache, aso kepache asai abang nelitum tangkir ponji aphansi jasemet nelitum kachingrum. Pene pachek pen nanglitum aphan nangkachophata lahen. Nelitum dak join si klemlo, Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei lapen Karbi Lo Charli Asong song thom do. Sini kan jasemet la song phli le he. Lo Charli Asong song thom do, tangte Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei. La song phli si jasemet pini bangso asai ingdeng abang chepate piponlo. Bangso aphuthak sabak nanglitum pherangke bitungdom pen, nelitum Karbi aso langdor arat aphan pachethang pon pen, ning parong pen, bangso la ingdeng 33 ningkan asek ameipi along kadokave tame lammet apharman hem pen nangpabolai unji, nangpamarji, ali ralo nangpidunji, laso aning kachethe do pensi nanglitum aphan neli jasemet chopha. Tangte nanglitum la akaprek kecherapdunji abang nanglitum lahenlo, la Iri Amei ta nangpinkhat ateng, pima nangpinkhat laso ateng nelitum ta kroidunbomlo. Lapen kevang alang apor sitame Iri Amei pima nangpinkhat pon, laso ateng nelitum ta klem damdunpo, cherapdunpo. Dihin. Tangte nelitum asong pen pini dihin. Non amat ke nelitum ason ke cherapdun ave. Nelitum abang aphan ke laso kerap chohang lapu ta nelitum aphan lamthe ave, pen nelitum sitame laso abang ke nelitum jongjong kachesik lason ta ave. Dak abang nelitum Iri Amei tame nangpinkhat pon. Labangso ningkan asek ameipi along nangchetong nangji bangphu, apharman bangphu, tang bangphu. Do laso aphuthak si nelitum nangkachesik do. Tangte pini. Ni jasemet dak abang nelitum la Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei pen kechunbang Sar Borsing Teron do, alang lehen do. Pen bidi sarpo ni Basapi Kropi do. Pen te nelitum la Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei pen nelitum isi lamsai do, kepaklang do, magazine do, lamsai hini do, Jiroi pen Lorchuti pu. Sitame nelitum la non apor ahut abang nelitum tangka poisa kadure, dihin amo kadure dokok ajoine si sonni abang paklang pon-iknedetlo. Si Lorchuti abang nelitum asonsi ason amung hangka sitame hala abang dihin kadure ajoine si bikok la. La non Jiroi pu. Laso Jiroi alamsai abang ke pu alangli ni komi lain titi abang ke chap abang lo. Pen rapchap abang dolang, Sangpi Lilita Rophi, alangli abang ke ne lo than abangpi, alangli apor pasi ton-e man non amat ke tong-edetlo. Asonsi ebe dun mephi do, toma Bina ni, Bina Kropi pu ninung do kro, Sangho do, nang mi abang ke la pachethang chun abang lo. Pen pu ik terang do, pu abang ke abang pulo. Nang dak do-an, nang nelitum abang ke abang pu saidelo. Lem abang pu abang pu saidelo. Tangte la. Pi amei pen Nihang Longri. Laso kachepe kethang avelo. Hala abang ke ene tiri pi pulo ka mati. La abang Longri amei lo. Kachepe kethang ta ave. Tik committee kosong. Nelitum Howraghat pen Langlokso, Vothum Aji pen dak Disobai laso angkangpi aphansi Nihang Longri pu irlo. Si laso Longri amei pulo neli ke chun abang pulo, angklem abang pulo. Lapen ke nelitum mo pen nanglitum pulo kerap pen ne pu alam abang ke laso ajakong ke nelitum along ave. Sitame nelitum Nihang Longri angkang si Volongkom Aji aro atum si dak pathirlo. Si la nelitum ahongjai, Volongkom Aji aro ahongjai si dak pining nangpamanpo, ba nelitum Nihang Longri angkang arlo si dak pining nangvanpo, lasi nelitum ajat le rabun thekthe sita nelitum ok pran, ok vi pran abang ke ladak pini pen ason si Jakong panong. Jakong Howrang si panong rup ja ap aning si nelitum klemsi vanglo pini ta, lason anvelo nelitum ke. Aji aro aphan pu alam ta kalilo, ba Nihang Longri pu aphan alam ta kalilo, solang do mane Karbi arat aphan, nelitum ahin pen, rijak hini pen chunri ponji ke lalo, nepi alam ne chinghon chenam, labangso alamthe athepi an pen, kadokave Karbi, irrespective of religion, caste, language, la-an sitame Karbi pen bahera ta halatum aphanta kevanji aphan, ilitum Karbi alam pachethang longji aphan, lapen ilitum Karbi alam kepreserve thekji aphan, laso aputhak kadokave ta ardi nangpidunji aphansi, ilitum jasemet la Karbi lo pute Karbi lo, laso aning isi do pensi kevang petji aphansi, ilitum ahin pen chun.